أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك، ووضعنا عنك وزرك، الذي أنقض ظهرك، ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب، وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Nisifanya, swamahani, je fais un petit réglage pour que ça ne soit pas coupé au milieu de mon intervention. Veuillez patienter. Je veux mettre de la musique en attendant que je finis mon réglage. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mes chers compatriotes de France métropolitaine, de l'outre-mer et du monde entier, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. D'habitude, je n'interviens pas que sauf s'il y a des événements nouveaux que j'interviens. Anjouan est en feu. Anjouan est mis en feu par des pyromanes. Anjouan est appauvri. Azali Assoumani, le putschiste criminel, multirécidiviste, le grand ennemi de la nation, a mis le feu à Anjouan. Anjouan est en feu. C'est nous les Anjouanais d'éteindre le feu. Il faut marcher main dans la main. Il faut marcher. Anjouan, réveillez-vous. Ndzuwani namnaruhe. Anjouan, réveillez-vous. Vous dormez. Il faut vous réveiller. Il faut arrêter, il faut stopper le feu. Et ce feu, c'est des pyromanes. Ces pyromanes, il n'y a pas que Azali. Ce sont les amis de Azali. Les quelques personnes qui ont pris notre île en otage. J'ai appris aujourd'hui Ngazidja a été payé il y a 2 semaines et Anjouan n'a pas été payé. Pourquoi ? Parce que Azali, il considère que nous, les Anjouanais, on est les esclaves de Ngazidja et que les Ngazidjéens sont supérieurs aux Anjouanais. C'est ce qu'il pense. Aujourd'hui, la girofle, le seul produit de rente qui fait vivre les Anjouanais, il a fixé un prix à 1500 francs, que même si on le vend, on le vend à perte. Anjouan, il a paralysé le port d'Anjouan. Vous avez vu, il y a une grue qui est tombée. Le port d'Anjouan à Mutsamudu, il est complètement mort. Les hôpitaux, il y a rien qui marche à Anjouan. Le feu est partout. Et là, ce qui me fait mal aujourd'hui, mes chers compatriotes, ce sont ces ennemis. Il y a un sage parmi les sages d'Anjouan qui m'avait appelé, qui me disait telle, telle, telle chose, on a parlé, je lui ai donné des solutions. Le lendemain, je le vois, il est assis avec le Hatibou Diakoué. Il est assis avec le Hatibou Diakoué. Alors qu'il y a une solution. Si vous voyez ces gens-là, ces personnes-là, c'est des personnes où ils n'ont rien à faire que de voler les biens de l'État. Wa alaykoum salam, frère Isaac Ahmed. Il n'y a pas que lui. Là, si vous regardez ces personnes-là, il y a des personnes où ils se sont approprié des maisons appartenant à l'État, qui l'ont acheté à un prix dérisoire, à 2 millions, à quelques millions, ou 2, 3 millions pour une maison qui valait 30 millions. Il y a des personnes, il y a des commerçants qui sont là pour avoir des marchés. Je vous ai dit dans la précédente vidéo, il faut s'unir, il faut sanctionner ces personnes-là. Vous allez pas laisser Anjouan en feu. Je vous attends déjà, il faut pas parler d'élection, mes chers compatriotes. Ça, ce sont des nominations. Tellement Azali, c'est un husda. Azali, c'est quelqu'un qui veut mettre Anjouan à genoux. Il l'a déjà mis à genoux. Il y a même des personnes, ces personnes-là, en échange de quelques billets, parce qu'ils n'ont pas fait d'études, ils veulent qu'on laisse Azali jusqu'à 30 ans. Mes chers compatriotes, c'est maintenant. Il faut même pas parler de tournante de 2021. Azali, vous avez dit qu'il ne fera pas des assises. Il a fait ses assises. Il va pas faire de référendum. Il a fait de référendum. Ainsi de suite, j'en passe. Comme il dit, le chien aboie, la caravane passe. Ça doit pas être comme ça, c'est faux. C'est faux. Ça doit pas être comme ça, mes chers compatriotes. Ça ne doit pas être comme ça. Ça ne doit pas être comme ça, mes chers compatriotes. Il faut le stopper. Il faut s'unir. Et tous les Anjouanais de la diaspora, ça c'est faux, on aide notre pays. On rentre de l'argent. Les Anjouanais qui sont à Mayotte, ils envoient beaucoup d'argent. Nous qui sommes en France métropolitaine, beaucoup d'Anjouanais, ils contribuent au développement de l'île d'Anjouan. Maintenant, il faut se réunir. Il y a un proverbe anjouanais qui dit, lorsque le pantalon tombe, il faut s'asseoir pour que les autres personnes ne te voient pas à poil. Je traduis littéralement. Maintenant, Anjouan, il est en feu. Anjouan, il est en feu, mes chers compatriotes. Même la girofle. Pour vendre la girofle à Anjouan, on la vend à perte. On est arrivé à ce stade-là. Ça, c'est le grand ennemi Azali Assoumani. Et vous laissez des petits poux, des petits puces qui polluent notre île. Il faut trouver une solution. Et ce problème, ça date depuis longtemps. Une petite minorité qui prenne tout le pays en otage. Il faut faire quelque chose maintenant. Bonsoir, monsieur Toufaïl Halidi. Maintenant, il faut trouver une solution, mes chers compatriotes. C'est quoi la solution ? La solution, ce sont les alliés de Azali. Il faut les neutraliser. Je vous ai dit, il n'y a pas 10 000 solutions. Commençons par ces personnes-là et on aura une solution pérenne, stable. Parce que tout le temps, c'est la même chose. Une petite minorité, on leur donne quelques billets et ils parlent à notre nom, au nom de Mutsamudu ou au nom de l'île d'Anjouan, alors qu'ils sont haïs. Ils n'ont personne. S'ils vont dans des élections, il y en a qui ont été déjà dans des élections. Ils n'ont même pas eu 20 voix. Regardez Moustadroine, dans la ville de Sima. Il n'avait même pas eu 30 voix. Ce sont ces personnes qui vont parler à notre nom. C'est pas possible. Trop, c'est trop. Ou c'est le grand ennemi, Anissi Chamsidine, qui a humilié l'île d'Anjouan. Non, mes chers compatriotes. Non, mes chers compatriotes. C'est Anissi Chamsidine. Si vous voyez sa haine, même il est en train de humilier ses proches. Vous avez vu il y a pas longtemps à Paris, comment il a poussé Abdallah Mirghane. Comment il maltraite. Si vous voyez comment il maltraite Moustadroine, il y a des gens qui ont été ministres. Il le fait comme, il le rabaisse plus bas que terre. Vous voyez, lorsqu'il y a une personnalité anjouanaise, il lui donne la main. Il fait comme s'il n'a pas vu. Parce qu'il méprise les Anjouanais. Hey, les Anjouanais. Hey, Wandzuani. Réveillez-vous, Anjouan. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. La maison a pris feu. Le maison, il a pris feu. Ahmed Abdallah Sambi, que Dieu lui prête vie, le préserve. Il nous avait planté un arbre d'argent. Tous les Comoriens, tous les Comoriens, il y avait de bonheur. C'est lui qui a découvert qu'il y a des pétroles aux Comores. Les retraités, tous les fonctionnaires ont été payés. Il n'y avait pas de Ngazidja, il y avait une égalité de chance. Les Anjouanais, ils essayaient de faire les choses. Mais Azali, c'est un ennemi. C'est un ennemi de tous les Comoriens. Je suis tout à fait d'accord, mais particulièrement de l'île d'Anjouan. Ça me fait mal au cœur. Ça me fait mal au cœur quand je le vois descendre là-bas. Quand je le vois venir avec sa sorcière, avec sa sorcière, Koko Seki. Ambari, Koko Seki, une femme laide, non seulement elle est laide, méchante. Ils veulent, c'est pas qu'ils veulent, ils ont déjà mis Anjouan en genoux. Ils ont mis déjà Anjouan en genoux. Tous ceux, et j'appelle, je lance un appel de tous les Anjouanais de tous bords, même ceux où on n'a pas la même vision politique. Marchons main dans la main. Il faut sortir notre île. Il faut libérer notre île. Si vous laissez cet animal, si vous laissez cet ennemi, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bonsoir, Madame Bob, Marius, Marius Bweni mtukufu. Merci pour tes encouragements. Wallahi l'azim, mes chers compatriotes, vous laissez encore. Là, j'ai toujours, je rêve. J'ai pas désespéré. La taqnatu min rahmatillah. Inna Allaha ghafurur rahim. J'espère qu'on va pas finir l'année avec Azali, qu'on va tourner la page. On va commencer une nouvelle année sans Azali et tous ses ennemis. Mais mes chers compatriotes, je ne veux pas être long, mais quand j'ai appris que Ngazidja a été payé, il y a 2 semaines, Anjouan n'a pas été payé. Quand j'ai appris qu'il a augmenté la vanille, parce que Ngazidja produit beaucoup de vanille qu'Anjouan, quand j'ai appris qu'il a imposé le kilo de girofle jusqu'à 1500 francs, que même si on vend la girofle à Anjouan, on la vend à perte. Donc, mes chers compatriotes, je ne veux pas être long. Je ne veux pas être long, mes chers compatriotes. Je vous dis tout simplement, réveillons-nous. Réveillons-nous. Azali, il a mis le feu déjà à Anjouan. Il faut penser, nous, nous sommes parents aujourd'hui. Nous sommes parents aujourd'hui. Et il y avait la Croissant vert iranienne qui aidait le peuple, sachant qu'Anjouan est pauvre. Quand on était malade, on arrivait à avoir un comprimé antibiotique gratuit. Il y avait des aides. Oui, ils ont chassé les Iraniens à Anjouan. Et les Saoudiens, ils sont où ? D'accord, vous avez chassé, il y a les Saoudiens. Il faut dire aux Saoudiens de venir remplacer ce qu'ils ont enlevé. Ils ont gâché l'hôpital de Hombo des Qataris. Ils ont saboté l'hôpital. Vous voulez quoi ? Vous voulez attendre quoi ? Et c'est très grave. Il y a des gens qui ont tellement désespéré qu'ils préfèrent mourir, qui préfèrent prendre le kwassa kwassa, partir à Mayotte et mourir. Combien de personnes, c'est désespérant. Aller jusqu'à voir une personne qui a désespéré, qui préfère mourir, se noyer à la mer, que de vivre, parce que c'est un suicide. Il sait très bien que pour traverser la mer, aller à Mayotte, c'est une question de vie ou de mort. Il peut réussir à faire la traversée comme il peut mourir. C'est une personne qui est vraiment désespérée, sachant que si il va à Mayotte, il va être esclave là-bas. Donc réveillez-vous. Nos frères wa Ngazidja, ils font des choses, ils font des actions. Ils font des actions, nos frères wa Ngazidja. Ils font beaucoup d'actions. Ils ont banni les ennemis. Mais vous, c'est ça le problème. Les amis de Azali, vous allez vous asseoir avec eux. Il faut les chasser. Il faut les chasser un à un. Il faut pas vous asseoir avec eux. J'appelle aux sages d'Anjouan. J'appelle aux sages d'Anjouan de vous réunir et de prendre des sanctions comme à Ngazidja à ces personnes-là. Ils sont pas surveillés. C'est eux qui nous font plus de mal que Azali Assoumani. Ils nous font plus du mal que Azali Assoumani. Je vais passer en langue anjouanaise. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم صل على محمد وآل محمد. Wamama watukufu, wababangu, wananyangu, wantru wahu na watiti, na mababa, na mabeya yangu na wana hatru, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد. Mwahinona tsija nisifanya intervention ya ala hafla, ukamba zintrongo zipara mtamu ntahaju. Na ija tatsimwambia amba nisifanya intervention, suku nde uyoyo, c'est que zintrongo kazisi nyangu. Bonsoir, monsieur Shaher. Zintrongo kazisi nyangu, wananyangu watukufu. Leo ha usikitifu, tsija tsipara Wangazidja walivwa mezi, walivwa. Ina mfumo mili takdiran. Wandzuwani kawalivwa. Mana ntrini Wandzuwani kawalivwa? Parce que Azali asi considérer amba wanyu zinyama Ndzuwani. Wanyu zintru kazina maana, Wandzuwani. Azali amoniani, Azali amdharauni, Azali amoni amba wanyu tsi zintru, tawalu bavunu avendza ateze sheri, Azali. Na mwangalie video vozuzi, amsukuma Abdallah Mirgani, shuteze sheri. Mona mavideo mavo mana shindzuwani, wamomba mhono oferu takasona. Mwono zipompa mfanyisa zuwani Samsidini. Arongoa amba ne Wangazidja walivwa vu, radana wanyu, musilinda tsena ntrini? He, iNdzuwani itrulwa moro. Azali atria moro iNdzuwani, na mapyromane nde wantru wahe. Nde wantru wamzingidza. Wantru wamzingidza kapara tamia. Ntsoshindra nimhasibi wanyu, mtsojo rifanye liste ritrie vavo. Mwefanye liste, wantru waika para tamia. Wasenu narengi wanazama, waja basi djabi hetari. Mwono te ntrini yaka vozuzi. Amana hari association, les associations ya shi Mtsamdu. Wantru waili au wararu, msijua wantru wa sheu, msijua wantru wa meo, wala wantru wa kurudifu, wa sirikali. Wakati wanu narenge na wantru, wawatria vale, ishe kama Mtsamdu. Si lazimu ntrongo nde zizo rizase, wananyangu, si lazimu rizase zintrongo zizo. Rono wakati wa Ahmed Abdallah, wantru waili wararu wase ndo waisi yantru Ndzuwani. Zizo ntrongo zisikitishao, ntrongo zondza wantru, leo ikarafu. Livuna le karafu, li nde shintru shako enshi Wandzuwani. Wantru wa liju. INdzuwani yako nemesheha harimwa karafu. Aja imposer prix. Amba ta mntru utse karafu, usiudza à perte. Yo nde husuda wahe, no hanidi, no dhwalimu wahe, no iNdzuwani. Amba ne atsangamidze Ndzuwani, atsarotse Ndzuwani, Azali atsarotse Ndzuwani wananyangu. Avingi amba ne asitsaha aone Ndzuwani hariki. Musitsaha tsena ntrini wananyangu? Angamidza port ya Mtsamdu. Vutswa ntrini la grue. Tsili vutswa la stage. Hana mnambie. Musilinda tsena ntrini? Musilinda tsena ntrini wananyangu? Hana mnambie. Musilinda ntrini? Musilinda ntrini wananyangu? Musilinda ntrini? Vamana ntsusu hutule, badza mntru mshe hamtoa dagoni, asi ntrini vale, labda asifikiri safari amba natsoregezewa dagoni. We tolwa dagoni no horegezewa. Donc, pvani namlishe. Namlishe wananyangu. Narikope, wananyatru wa Ngazidja. Wananyatru wa Ngazidja, wao, wabanise. Wabanise wantru wa Azali. Pvwamidja amba wakasubutu ungia. Waforfewa. Be wanyu, mandui wanyu tsena mweketsi mwahima na wao. Leo namnambie. Azali afanya ntrini Ndzuwani? Marahaba, Mwezi Mungu aunusuru bweni nkulu mfumu mtukufu. Mwezi Mungu autukuza. Leo namnambiye. Leo namnambiye, wananyangu wa Ndzuwani. Azali afanya ntrini Ndzuwani? Namufanye bilan, madza le 31 décembre, namudjo mbani mhono wa hindri, we bonne année, tsudja rifanye bilan ya Azali. Be leo pvani, tsashindra nastahamili, wananyangu. Wakati nakia Mangazidja livwa, ne Ndzuwani kawalivwa, ntrongo iyo, tsashindra nastahamili. Nde narenga leo, yintrini nadja naima, amba ne, nisidja ndje nitambuke, pvani. Pvapvo, namtafadhwali wananyangu. Namtafadhwali. Rime rike shintru shimoja, rizime omoro wa Azali. Rime rizime omoro wa Azali. He, wana Msambiha wao, wana Nkunguni. Walio wadhikisha wantru Ndzuwani parce que zo Nkunguni. Wamutsa wangaliye, wana malago. Ya malago yao, tsopara na malago Hombo. Malago yao waluna Hombo. Ye malago ya sirikali, ya kutoa milioni na milioni, wadjilidze duna thamani. Wa alaikum salam, mtukufu Ortega Kwezi. Toka za heshima za Nkwezi, grand journaliste. Ah non, c'est, donc, namtafadhali. Namtafadhali wananyangu. Rike shintru shimoja. Wangazidja rongowa, mbe, keli mbe. Be pvanu Ndzuwani, isi lazimu riwatsashiye dalao. Dalao lo, pvwa mdzadze tsiwo, tsisi mrongowa lidzina lahe pvani. Pvwa mdzadze tsiwo adja aniri suku. Aniri hadisi, hayi, pvozo zitsi mpara katsina Hatibu djakwe. Donc namwambiya pvamba Hatibu djakwe ule, si lazimu mumtowe harimwa ezilindro. Hatibu djakwe amo pvira pvahanu, isi lazimu mumshemeye. Wala tsi nda Hatibu djakwe tu, nafanana na wao. Wo kawana tsena wantru Mtsamdu. Kana wantru Mtsamdu, kana wantru Ndzuwani. Hatibu djakwe namsheme, mao kuna haya. Amuketsi pvahanu, namumdumbidze, namumsike likosi lahe mumdumbidze. Sese uko mdja mkentsi na waye, pvale sasa uri mkentsi na Azali Assoumani, msenga mandwi, mwahekentsi na wayo. Ayi, leo pvani, Ahmed Abdallah Sambi, Mwezi Mngu namhifadhwi ambe maesha mengi no umuri, pvanu leo, akaritabuliya mwiri wa mpesa. Yatwa gashi pvanu leo. Waye nadjanyesa pvanu ligashi leo. Atriya ntrini nde kaifanya. Ridja taripara dhahabu Ndzuwani. Leo basi pvani, aka vukate Croissant vert ya shi Iran. Tsile, ama mtreka mwade, akovolwa malalao. Basi mtru ahelewa pvapvo, aendre, wadja towe Croissant vert ya ma Iran. Pvanu namtowe, Arabie Saoudite. Haya Arabie Saoudite namregeze zintrongo zila Iran, ma Iraniens, wakofanya Ndzuwani. Zade ha, kavasi. Waruliye lapitali liya Hombo. Ifu, tsile izi ya pvale. Waruliye lapitali ya Bambao. Waruliye pva mlevi tswana alo pvani mwana ntsusuhu. Mlevi tswana apvani, welo pvani mkini madzaisa atolwa dagoni, wetolwa dagoni no heregea. Apvani asinpoliye video ntso mbloke tsi hale. Naye asidjidjuwa. Donc wananyangu, namtafadhwali. Namtafadhwali rimaruhe. Pvani, nkarafu. Ashushu nkarafu Ndzuwani. Wantru wasuidza perte. Ile amba atsafanye usikini. Atsafanye usikini Ndzuwani. Ile wantru wanu wamie. Aheze ila pvani Ngazidja. Leo nkarafu ya modziwa Ndzuwani. Wantru wasuidza perte. Wantru wasuidza Ndzuwani à perte. Wamutsaha wangaliye. Ntrini yangina tsena? Wamutsaha wangaliye. Nkarafu. Ila shite. Ila shite yangamidziwa. Vutswa ta gru yo malambe mtru hitowa. Ya vavo la shite dju. Ila shite paralizewa. Mutsaha tsena ntrini? Wantru wahe wadja kila maeza, narimlishe Azali abaki hata 2030. Wavulana ntrunda wa mpesa. Wana ntrunda wa mpesa ndo wapvolao watria poshoni. Leo narimaruhe. Leo narimaruhe, wananyangu. Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam, ari wona tuku mtru iwona he hanyo. Mtru iwona ha mhono, mtru ibaliza mhono, mtru ibaliza harimwa iroho. Donc leo yinu pvani, mwamwangalia piya wantru Azali, wamdunga. Nyombe kazasoma, waidzi, wao, waidzi, wao waidzi, wadjilidza malago, utsopara mana ta malago hombo, malago ya sirikali. Wayapara djidji malago ya, wadjilidze duna thamani. Wo wenda waenyesa alors que kawana wantru, wana kawana lao, Ndzuwani. Kawana lao, kawana shao, hazi yao ndo hwenda, waibashilia, wahiba zimali za daula. Donc wantru wao, pvale wamtsisika munda, na kudja njenu mbende habari yo, amba Ngazidja walivwa, na Ndzuwani kawalivwa. Mana ntrini? Insha Allah, Mwezi Mungu katsomlisha jusqu'à 2030, mheshimiwa Said Al-Hazar Petit Dahia, mwananyangu mtukufu. Donc, leo inu pvani, wananyangu, narime, namwime, namwime. Leo, areme kudeta, baanda ye kudeta yaho iyo vavo. Baanda ye kudeta yaho iyo vavo. Baanda ye kudeta iyo vavo ayirema, aja ayimi, anungiya husuda no uhanidi. Amrenge mwana hatru Ahmed Abdallah Sambi, ambaliya shivani. Ule mba mwana mustaarabu, fundi watru, apvendze shihao, adéveloppé i Komori. Ahmed Abdallah Sambi ntrini nde kefanya Komori? Likashilindini la leo, wenda jalitowa. Ma retraités, watru kukilivwa kila mwezi. Kavasi mwezi watru kakulivwa. Ta, sirikali zapvira. Ikililwa Athumani, ikililwa nini. Pesa zile pia, hata zi projet jusqu'à maintenant, mavare de zindrongo za hede zendeleao pvani. Wo aja ania udhwalimu, ufisadi, amba tsangamidze. Ata amwe mwananyatru Ahmed Abdallah Sambi. Mwezi Mungu natso muhifadhwi yo. Ambalie tu bure bure. Wala karakrini, mwana simple secrétaire général wa ministre de l'Intérieur. Be, tamsaidie, harumwa tsi duwe de Azali. De Azali le ambalia Ahmed Abdallah Sambi. We aside ya hukumulwa. Kasi hukumulwa. Aende tamwade. Sasa mwa alawa enda sifanyiwa. Kasi fanyiwa ntrongo itsoko yontsi. Des Asalami, gouverneur watru tamvote Ndzuwani Abdou Salami Abdou. Ambalie bure bure. Be, ntsanivele na message pvani, pvwa mwananyangu, mwananyangu mtukufu, Lukman Badran. Amba tsina mafikira na waye, nsimiliya na Mwezi Mngu, Mwezi Mngu amdjaaliye, alawe harimwa zi pvana aliyo. Mwezi Mngu asomdjaaliya, mwanadamu efanywa imtihan, angaliwe isubira yahe. Vwelwa amba waye tsi mwana mtsi amba efanya ta politique. C'est un grand entrepreneur. Arengwa abaliwa tu bure bure, wamtatsi thamini, waye mtru iliyo, amba ne, waye c'est un commerçant, waye tatsi mtru wa siasa. Arengwa abaliwa, donc, mwahimpara, Lukman Badrani, namumbe message d'amitié et de fraternité, mwambe risimfikiri, no humliya Mwezi Mngu, Mwezi Mngu amdjaanliye abuliwa haraka. Kama Mwezi Mngu apvendze na waliyo harimwa zini tatanya. Leo ambaliye mwana watru, Salami Abdou, gouverneur watru, twabibu, bure bure. Leo a Ndzuwani, aimi, Azali Assoumani atriya moro harimwa Ndzuwani. Atriya moro Ndzuwani. Na mtru nge nisikitishawo, nsimwambiyani lidalao. Lidalao, tatsi ndo etse na Azali Assoumani, ndo wantru wamvingo Azali, aje izini ya wantru ligungu. Na mwafanye dalao, wantru wani, isa zimwashemeye, isa zimwadumbidze mazilindroni, na mfanye urudwa Ngazidja. Wangazidja urenge hatwa. Pvo wantru amba wadumbidziwa, kawenda harimwa mahafali. Kamusina mwashika mapvarere, namfanye ngata iyo. Be, narime. He, wananyangu. Mwende ta mwono wantru, wasipashia kwasa kwasa. Wasirenga kwasa kwasa, walawa mudji. Wasipashia kwasa kwasa, warenge kwasa kwasa, amba si bwono ndo wafe baharini. Yo désespérance, yo ndza. Iyo ndza, iyo ndza nyengi. Ndza ndiyarema. Iyo ndza, basi Azali atria, mwamwangaliya pvo zuzi pvwa video, amsukuma Abdallah Mirgani harimwa utsu teze fisheri. Mwamono tsona mavama na mawaziri, asimba mhono, ufanya urtakaona. Ile ndo uteza sheri wa Ndzuwani. Mustadrani, pvwa wantru waka conseil des ministres, ma anciens ministres, wanambia we mfanye urudo montsi pvanu. We wone Wandzuwani na huwadharawu. Vavo tsitsohoma, vavo nisimwambiani. Nakodja ndje nifanye ntrongo, utukifu wangu. Nangalia mba Ngazidja walivwa, Ndzuwani kawalivwa. Parce que Azali asimoniani, asimdharawuni. Wanyu zintru kazina mana hahe. Wandzuwani wanyu zintru kazina mana. Azali ashushu inkarafu, inkarafu ishushwa. Wakati Ahmed Abdallah Sambi ke para thamani. Rehudze de, ika de shintru sha kwendese Ndzuwani, nkarafu. Areme omontsi. Areme omontsi nkarafu. Afanye Ndzuwani fukara. Afanye Ndzuwani maskini. Ile mdjuwe, mwende mwamsike mindru, wananyangu. Ashushu nkarafu. Ahedze lavani Ngazidja. Pvwezo kila shintru shika amba shotria mpesa Ndzuwani aniya aniki, ahariki Ndzuwani. He, nisi lancer appel vanu Wandzuwani piya, we dunia yontsi piya. Piya mlio duniani, narihime rumtowe Azali. Narihime rumtowe likadha, rukombowe shisiwa shatru sha Ndzuwani. Narihime rikombowe shisiwa shatru sha Ndzuwani, wananyangu. Indzuwani, Azali aitria moro. Ndzuwani itrilwa moro, wananyangu. Indzuwani itrilwa moro. Nisisikitiha, nisikodza iroho. Nisikodza iroho. Nawona djasusi yatru ligungu, na mtrumishi wahe Kokoseki. Ambari Kokoseki, mazanyu Wandzuwani wanyu mwira Ambari ambayo irongolwa Kokoseki Ndzuwani. Vavo tsitsohoma, ntsimnanisidzani na idua ya mwananya Ahmed Abdallah Sambi, rendre rimmilie Mwezi Mngu mfumo raru 15h30, harimwa mkiri wa djimwa wa Ndzuwani, rike ha wengi, ka Mwezi Mngu avendze, rendre rafanye, rumfanyie mwananyatru lidalao, rummilie Mwezi Mngu, Mwezi Mngu amuhifadhwi. Nisifikiri amana mfumo vili wantru mama wasifanya djau Fatiha Shitsangani. Vavo narike wengi, surtout dua ya mfumo raru, insha Allahu Taala, bi idhnillahi al karim. Vavo nisi récapituler avant ya huzia, leo nakodja ndje nimwambie ntrongo ntraru. Élément ntraru nakodja nimwambieni. Amba ne Wangazidja walivwa, Wandzuwani kawalivwa, imana Azali asimoniani, parce que asirongowa amba ne Wangazidja walivwa vuradana wanyu. Leo ini vanu ashushu nkarafu, angamidze lâcheté, angamidze zilapitali, vwa maandui wao, wasidja wahime, ya maandui, namumlishe Azali ta jusqu'à 2030. Namumlishe Azali jusqu'à 2030. Wantru wasivolwa mwana ntunda mpesa. Pvo talo vavo, amba wasivolwa mwana mpesa, pvo talio vavo, si, suivez. Amba atsatowe mashia ya muji. Atsatowe mashia ya muji na vavo mkinakare mme whisky yahe. Akao rezo mwana, kam maro, maro, maro. Bora ya mashia au bora ya omlevi wa shonga. Nyombe kayasoma. Mashia wasimtaabishani na ntrini Ndzuwani? Mashia wasimtaabishani na ntrini Ndzuwani? Wao ndo solo muji ulo wendre nantsi. Donc leo ini vani, narihime. Narihime, narilishe. Vwana watru, wananyangu wa Ndzuwani. Na wananyangu wa Ndzuwani, mwimao. Narilishe, rina mafikira madzari sarandzana. Ka Mwezi Mungu avendze, kavwasi pia na shintru shimoja. Narihime ritowe ntsi, rizime omoro wa Azali. Be Azali atria moro, de zilembwe, de izi susudza zatru, zisidje zisike harimwa taabu. Narihime, Wandzuwani warongowa, ngwana itswa nguo, ukentsi ta wangina asimone mtru unayi. Narihime rikombowe Indzuwani, wananyangu. Narihime rikombowe Indzuwani, wananyangu. Vavo nitsozia vani, hata le 31 décembre, ka Mwezi Mungu avendze, nitsodja ridje rifanye bilan ya Azali Assoumani, na mke ha wengi namodjo mbani mhono wa bonne année, 21 heures, nitsodja ridje rimbeni mhono wa bonne année, ritsofanya, insha Allahu Taala, ridje rifanye bilan. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Monsieur Lambert Ben. Donc narihime vani wananyangu, rifanye rumtowe Azali Assoumani. Sisi buzz hurengwa na nyao rifanyao zi vidéo, namwihime munisaidie, rambie wantru wa Azali wadumbidzwe zilindoni, washemelwe, risikentsi na wao. Parce que sa tsuku waendre hula na mdzini wa mvingi Azali wadja zini ligungu, wadja kentsi na wanyu, mwatrie hamikirini, mwavezi micro, vavo msiwenyese amba wana nguvu. Pvo ke isi lazimu yaka halilo. Isi lazimu mwatowe, mwadumbidze. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.